Kita tsuanak makaling ko tintin ka buke siyu, bukar ko. Matagal man, matagal. Na, bai muna uri pito mo mo, ay da. Itu, kira lu kanta. Ay, kuatung jaman, pawa, ay, pawa. Mana dikir, ay? Mana dah dikir? Wah, balik, wah. Rabak, man. Balik, na ko tumasar kanini, apa balik, ay? Balik, ika. Mungkin maarau ini, ay, sinseke. Kimakala ku ya, ma. Kumain ka, ma, napa? Udah, ma, dia. Mali. Mali, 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 turi na luan, tungku, turi, semua. Mali, ika. Ay, ya, mali. Aku mali. Aku mali. 不要吵架，不然 Aku tahu marengay. 不然，来，不然我们比赛嘛，你们比赛，比赛。 Apa? 比赛嘛，比赛嘛， 比赛啊。Paliling, paliling. Paliling, paliling. 开始。Nung kaduda i makalusu ka na tikeluan. Ni bini apu cang dadabulai na apu. Muala kata semenayata. Puribusada dada bati-bati.